Джарашыу. Терен сагъышха кирип келе тургъан бир сюрюучю джашны аллына шугут джыланчыкъ чыгъып: «Джолунг болсун, джигит, — дегенди. — Не эсе да бир ауур сагъыш басханды юсюнгю. Айт меннге къайгъынгы, болушлукъ этер джерим бар эсе уа». «Сау бол, — дегенди джаш. — Хан чакъыртханды мени кесине. Джарлыны хан игиликге аз чакъыртады. Олду сагъышым». «Хан тюш кёргенди, джерни юсю тюлкю болуп, — дегенди джылан. — Ол тюшню магъанасын айталмагъанны башын кесип барады. Сеннге да аны сорлукъду. Сорса, не айтырынгы билемисе? Сени къралынгда адамларынг тюлкюча хыйлала болуп, бири-бирин алдап джашарларына кёрюнеди тюшюнг де. Хан алтын берип иерикди сеннге. Ол алтынны эки тенг этербиз. Былайда сакъларма сени». Ол айтханча болуп, джаш ызына къайтып келе, алтыннга кёзю къарап, джылан сакълагъан джерни бармай, башха джер бла кетгенди. Талай джылдан биягъы джашны хан чакъыртханды. Биягъы джылан аллына чыгъып, алай сёлешгенди: «Хан джерни юсю бёрю бла ит болуп кёрген тюшюнде. Алгъынча этип, бютеу алтынны кесинге алып, тогъай айланып кетме. Энтда не айтырынгы юретейим. Адамларынг бёрю бла итча болуп, бир-бирин союп, ашап, онглу онгсузну тюп этип, къазауат ачып турурларына кёрюнеди тюшюнг де». Биягъы джаш джутлукъ этгенди. «Алтынымы джартысын бермейим да, джыланны ёлтюрейим да кетейим», — деп, къойнунда ауур ташны джашырып келип, марап тургъанды. Алай а джылан кёрюнмегенди. Талай джылдан биягъы джылан болушханды джашха: «Хан джер юсюн маралдан толуп кёргенди. Адамларынг огъурлула, тынчла, берекетлиле боллукъдула, бир-бирин сюйюп, ийнакълап джашарыкъла де. Эки джол да къуру къойдунг эсе да, бу джол юлюшюмю бере бар», — дегенди. Джаш ызына къайтып келе, джыланнга уллу бюсюреу этгенди. «Айып этме, — деген, — терс болгъанма. Хан бу джол берген алтынны барын да берейим сеннге. Алгъын эки кере да оздуруп алып кетген юлюшлеринги келтирип, аланы да берейим». «Айып этерча тюлдю сеннге, — деген джылан. — Ёмюр къалай болса, адам алай болады. Тюлкю ёмюрде тюлкю болдунг, алдап кетдинг мени башха джол бла тогъай айланып. Бёрю ёмюрде бёрю къылыкъ алып, къойнунгда таш джашырып келдинг уруп башымы эзретирге. Марал ёмюрде уа марал кибик огъурлу сафха киргенсе. Ариу сёзле да сёлешдинг меннге, хакъымы да ашаргъа излемединг. Марал къылыкъ алгъанынг ючюн кёп джаша, алтынынгы кесинг аша, мен алтынны не этерикме?» Алай айтып, джылан тас болуп кетгенди.